ꓕꓲ ꓟꓵ ꓕꓲ ꓟꓵ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓟ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓬꓲꓻ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴˍ ꓐꓰ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓥꓳ ꓠ ꓠꓹ ꓗꓴꓸ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓧꓪꓸ ꓧꓪ꓿ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓟꓽ ꓓ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓧꓪꓽ ꓒꓴ ꓥꓳꓽ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓧꓪꓽ ꓒꓴ ꓥꓳꓽ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓢꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓬꓲ ꓔꓶˍ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓪ ꓥꓳ ꓠꓯ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓐꓲ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓛꓬ ꓠꓯꓼ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓟꓽ ꓟ ꓒꓴ ꓔ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓧꓪꓽ ꓒꓴ ꓥꓳꓽ ꓕꓱ ꓗꓴꓸ ꓢꓴˍ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓟꓽ ꓗꓴꓸ ꓢꓴ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓛꓳꓽ ꓗꓴꓸ ꓢꓴˍ ꓐꓰ ꓛꓳꓽ ꓟꓽ ꓗꓴꓸ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓐꓱ ꓶ ꓒꓴ ꓔ ꓟ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓥꓪ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓔꓬ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓗꓪ ꓢꓲꓽ ꓢꓲ ꓘꓶꓽ ꓢꓯꓼ ꓑꓮꓲ ꓐꓳ ꓦ ꓓꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓢꓲꓽ ꓢꓲ ꓥ ꓔꓯ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓗꓹ ꓔꓯ ꓮꓲ ꓓꓵꓽ ꓮꓽ ꓞꓲ ꓙꓱꓽ ꓥ ꓔꓯ ꓠꓬꓲ ꓪꓯꓼ ꓝꓲ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓠꓬꓲ ꓥꓪ ꓬꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓬꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓫꓬꓹ ꓩꓴ ꓡ ꓠꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓪ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓟ ꓟ ꓢꓯꓸ ꓐꓬꓱꓽ ꓫꓬꓹ ꓓ ꓟ ꓘꓴꓽ ꓗꓪ ꓓꓴ ꓓꓴ ꓤ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓕꓲ ꓘꓴ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓞꓲ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓪ ꓓꓶꓽ ꓡꓰ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓓꓴ ꓥ ꓪꓽ ꓥꓳ ꓠꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓠꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓔꓴ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓢꓳ ꓓꓴ ꓥ ꓪ꓾ ꓮ ꓡꓲ ꓔꓴ ꓢꓳ ꓓꓴ ꓥ ꓪ ꓐꓰ ꓓꓵꓽ ꓠꓲ ꓫꓳꓸ ꓢꓯꓸ ꓔꓯ ꓐꓰ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓓꓴ ꓓꓴ ꓤ ꓟ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓘꓶꓽ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓢꓳ ꓓꓴ ꓥ ꓪ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓐꓰ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓓꓳꓽ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓟ ꓔꓯ ꓢꓳ ꓓꓴ ꓥ ꓪ ꓥ ꓠꓬ ꓓꓳꓽ ꓠꓳ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓟ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓓꓳꓽ ꓖꓴ ꓕꓽ ꓙꓰ꓾ ꓓꓳꓽ ꓠꓳ ꓖꓴ ꓕꓽ ꓙꓰ꓿ ꓓꓳꓽ ꓠꓳ ꓟ ꓠꓲ ꓓꓳꓽ ꓟ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓫꓬꓼ ꓥ ꓪ ꓥ ꓠꓬ ꓓꓳꓽ ꓥ ꓠꓬ ꓓꓳꓽ ꓠꓳ ꓟ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓫꓬꓼ ꓥ ꓪ꓿ ꓓꓳꓽ ꓖꓴ ꓕꓽ ꓙꓰ꓾ ꓓꓳꓽ ꓠꓳ ꓖꓴ ꓕꓽ ꓙꓰ꓿ ꓠꓬꓲ ꓘꓶꓽ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓓꓳꓽ ꓓꓴ ꓥ ꓠꓬ ꓓꓳꓽ ꓠꓳ ꓓꓴ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓪ꓾ ꓕꓽ ꓬꓲꓼ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓓꓳꓽ ꓓꓴ ꓕꓽ ꓬꓲꓼ꓿ ꓢ ꓘꓶꓽ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓓꓳꓽ ꓑꓯ ꓥ ꓠꓬ ꓓꓳꓽ ꓠꓳ ꓑꓯ ꓕꓽ ꓡꓳ ꓖꓪ꓿ ꓡꓲ ꓘꓶꓽ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓓꓳꓽ ꓙꓽ ꓓꓳꓽ ꓙꓽ ꓥ ꓠꓬ ꓓꓳꓽ ꓠꓳ ꓙꓽ ꓓꓳꓽ ꓠꓳ ꓙꓽ ꓐꓯ ꓟꓴ ꓕꓽ ꓞꓷꓹ ꓥ ꓠꓬ ꓐꓯ ꓟꓴ ꓕꓽ ꓘꓶꓽ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓥꓪꓽ ꓘꓶꓽ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓓꓳꓽ ꓐꓯ ꓥ ꓠꓬ ꓓꓳꓽ ꓠꓳ ꓐꓯ ꓓꓳꓽ ꓐꓯ ꓓꓳꓽ ꓠꓳ ꓐꓯ ꓕꓽ ꓙꓵꓽ ꓟꓴ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓕꓽ ꓙꓵꓽ ꓟꓴ꓿ ꓛꓳ ꓘꓶꓽ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓓꓳꓽ ꓡꓴꓽ ꓓꓳꓽ ꓠꓳ ꓡꓴꓽ ꓥ ꓠꓬ ꓓꓳꓽ ꓡꓴꓽ ꓓꓳꓽ ꓠꓳ ꓡꓴꓽ ꓕꓽ ꓛꓳ ꓕꓽ ꓡꓳꓸ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓪ ꓥꓳ ꓠꓯ ꓫꓵꓽ ꓘꓶꓽ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓓꓳꓽ ꓢꓲꓽ ꓥ ꓠꓬ ꓓꓳꓽ ꓠꓳ ꓢꓲꓽ ꓓꓳꓽ ꓢꓲꓽ ꓥ ꓠꓬ ꓓꓳꓽ ꓠꓳ ꓢꓲꓽ ꓐꓯˍ ꓕꓽ ꓠꓬꓲ ꓕꓽ ꓠꓬꓲ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓪ ꓥꓳ ꓠꓯ ꓕꓽ ꓠꓬꓲ꓿ ꓦꓲ ꓘꓶꓽ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓓꓳꓽ ꓗꓹ ꓓꓳꓽ ꓗꓹ ꓥ ꓠꓬ ꓓꓳꓽ ꓠꓳ ꓗꓹ ꓕꓽ ꓡꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓪ ꓥꓳ ꓠꓯ ꓓꓳꓽ ꓠꓳ ꓗꓹ ꓕꓽ ꓡꓰ꓿ ꓖꓳ ꓘꓶꓽ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓓꓳꓽ ꓢꓯ꓾ ꓓꓳꓽ ꓢꓯ꓾ ꓥ ꓠꓬ ꓓꓳꓽ ꓠꓳ ꓢꓯ꓾ ꓓꓳꓽ ꓠꓳ ꓢꓯ꓾ ꓕꓽ ꓐꓯ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓞꓲ ꓘꓶꓽ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓓꓳꓽ ꓢꓲ ꓑꓲꓸ꓾ ꓥ ꓠꓬ ꓓꓳꓽ ꓠꓳ ꓢꓲ ꓑꓲꓸ꓾ ꓓꓳꓽ ꓢꓲ ꓑꓲꓸ꓾ ꓥ ꓠꓬ ꓓꓳꓽ ꓠꓳ ꓢꓲ ꓑꓲꓸ꓾ ꓕꓽ ꓕꓱ ꓕꓽ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓥꓳ ꓠꓯ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓠꓲ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓔꓴ ꓔꓴ ꓕꓽ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓟꓽ ꓟ ꓗꓪ ꓢꓳ ꓢꓲ ꓠꓽ ꓢꓲ ꓓꓴ ꓥ ꓪ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓮꓽ ꓟꓯꓸ ꓘꓶꓽ ꓙꓳˍ ꓢꓲ ꓥ ꓪꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓠꓲ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓟꓽ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓗꓷ ꓢꓳ ꓪ ꓠꓹ ꓐꓱ ꓶ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓢꓲ ꓙꓱ ꓓꓰ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓔꓬ ꓓꓴ ꓬꓰ ꓧꓪ ꓧꓪ꓿